อัยยะ วันนี้มาพบกับผมบังหมีไม้เดียว กาวันนี้ผมเอาประวัติการจนแบบคร่าวๆ ของวัวกุย กู 1 กิโล 2 ขีด ตี้จนกันวันตี้ 11 ตุลา จนกันตี้สนามเสาธงมาฝากกันครับ กูนี้สดบดเก่าหรือเก่าจะบดสด ต่อเช้ามาแลกันครับ ใครรักบ่าวทรัพย์กด 1 ใครรักทาโร่กด 2 มาตี้ครับ ตอนนี้เราก็กาเปิดล่วงหน้าใส่กันแล้ว ตุ๊กกูตุ๊กสนาม กาตอนนี้ตี้นี้นะ เวลานี้ตี้ไหนเปิดไม่เปิดไม่รู้ แต่ตี้บังหมีเปิดแล้วครับ มี ตี้นี้ตี้เดียวตี้เปิดให้ใส่กันก่อนแล้ว กดลิงก์ตี้หน้าจอติ๊กต็อกหรือแอดไอดีไลน์ตี้บังหมีเขียนตี้หน้าจอได้เลยครับผม แขบๆ มาตำมาสอยกันได้เลย 10 บาท 20 บาทกาใส่กันได้ รับไม่อั้น บังหมียินดีต้อนรับทุกคน กาเดี๋ยวเราไปฟังประวัติการจนแบบคร่าวๆ ของวัวตังสองตัวกันนะครับ กาตัวตี้ตานเห็นอยู่หน้าจอซ้ายมือนี้ จื้อว่าโหนดสิงโตทอง สองจังหวัดยอดมีชัย หรือว่าบ่าวทรัพย์ ตัวนี้ตัวดีฟอร์มกำลังสดเลยครับ จนมาแล้วหนสองหน ล่าสุดนะรถดุนตี้นี้ตี้เสาธง บ่าวทรัพย์ตัวนี้จนปาเป็ดไปหน้ามาหลัง ใช้ปลายยอดดี วัวสูงติ่มหน้า พาหัวพาตัวเป็น ตุบต่อกลางนัก ขึ้นก้มขึ้นแขวนสวยๆ หลักตุบหลักต่อ ลำหยาบๆ ต่อกลางลึก มีน้ำใจ ฝีมือไม่ธรรมดาแน่นอนครับตัวนี้ กาสำหรับตอนนี้ใครเล่นวัวล่วงหน้า เข้ากลุ่มบังหมีไม้เดียว VIP ตอนนี้กาเปิดล่วงหน้าใส่กันก่อนยาวๆ แล้วนะครับ เปิดมาเบียดๆ เลย เปิดสดเปิดตี้ เปิดไว้บังได้กามได้ แทงกินตรงกลางบายๆ ตาน กดลิงก์ตี้อยู่หน้าจอหรือแอดไอดีไลน์ตี้เขียนอยู่หน้าจอมาได้เลยครับผม กาเราไปแลกันตี้ตางด้านกูจนกันมั่งนะครับ ตัวตี้ตานเห็นอยู่หน้าจอขวามือนี้ จื้อว่าหลังซาดดีเซลเล็ก หรือว่าทาโร่ ตัวนี้กาตัวดีตัวเก่ง ทายาทได้งาม 9 ล้านเล็ก 38 โล จนมาแล้วสี่หน ล่าสุดนะหมู่ตองตี้นี้ตี้เสาธง ทาโร่ตัวนี้จนปาเป็ดจนเรื่อยๆ สไตล์คลาสสิกเลยครับ ยืนระยะดีไปหน้ามาหลัง พาหัวพาตัวดีสุดๆ มีปลายยอด หลักตุบหลักก้มตี้หยาบ หยาบ เหลี่ยวหมัดกวัดต่อ เหนียวแน่นเหนียวหนึบ มีน้ำใจ ฝีมือเหลี่ยมดีเลยครับตัวนี้ กาสำหรับลูกพี่นายหัวเถ้าแก่สมาชิกคนไหนอยากเล่นวัว ตานกดลิงก์ตี้อยู่หน้าจอติ๊กต็อกหรือแอดไอดีไลน์ตี้เขียนอยู่หน้าจอมาได้เลยครับผม